20 minutes or 30 minutes. Ya wa tọghe Enogie like 5 minutes. Enogie, Osaẹtin, wẹ ọtẹn mwẹ, wa ma. Video ne u ru, because mẹ gha rre line ne u ru video wẹ, a na do fian gun mwẹ. Wẹ ghe Enogie rinmwian mwẹ wẹ ne I ghẹ gui that mẹ vbe offend uwẹ vbe year 2018. Year 2018, ne imẹ vbe gualọ eke vbe a ti mẹ, ne imẹ forgive uwẹ, wẹ vbe forgive imẹ. Ọ si ẹre ne a na ta vbe life na wẹ ma bẹghe agbọn na rẹn. Year 2018, mẹ ma ghi jere, a wẹ offend nọ ni khin. I ma wẹ offend nọ ni khin. The only offend ne irẹn wẹ yes, I gele ru, maybe ọghe do. Wẹ mẹ offend, ma uwẹ na mwẹ, ma uwẹ na mwẹ zọ, no, no. There is no offend ne I offend wẹ. I sẹtin claim emwi ne I ma ru. Maybe ọghe do, ọghe do ne ọ sunu. You understand? Ọfo, ọni emwi ọkpa ni bẹghe. I ma offend wẹ. Mẹ tie ẹbọ nuẹn one day, ne I ke a wẹ live video. One thing ne ọ ya mwẹ ya ye like wẹ up till today, you may not know. Ẹghẹ ne iran ya na, avbe uhunmwu de so na solo. The way you talk, you talk like my brother that day. U deba mwẹ. Iran i ghe wu deba mwẹ, u deba mwẹ vbe ẹmwẹ. I ma ye vbene iran ya kpe ikuguẹ, iran na confuse wẹ. Evba ne u do suẹn ya lọghe oghian mwẹ. Anu kevbe guan, I ma vbe ladian vbe live video one day, I wẹ message to Enogie. Or wẹ mẹ a do rhunmwuda e do rre live video, no. Because irẹn wẹ ma drag emwi ọkpa. Number two, ma rre the same country. Number three, I ma mwẹ emwi ọkpa ni ru wẹ. You know? So, I ma offend wẹ one day. U na ta wẹ maybe wẹ ẹghẹ ne emwi ọghe do na sunu, maybe u wẹ rhunmwuda ọni, u go to the point. Rhunmwuda ọni gha nọ, I ma wẹ mẹ change egbe, I ma gu wẹ guan one day, I ma vbe la live video do wẹ ye no gi u, no, no, no. Gberra ẹdẹ ọkpa ne uwu ima kpa, ne u na ye party vbe obọ uwu ima kpa. Wẹ ọnrẹn ẹmwẹ ne u tama uwu ima ni, ima na vbe ta vbe live video mwẹ ọfo. Wẹ mẹ do ladian vbe live video, no. I've never do it and urinmwian ne urinmwian mwẹ re, Enogie. Wẹ ghe e life na, I mwẹ spirit ọkpa ne ọ lele mwẹ khian. I gha like ọmwa, ọkhọ ne u ma rinmwian mwẹ, I will forgive you. Yeah, I mwẹ that kind spirit. A tọmwa ne ọ i simple sẹ, ya mu okaro. There wasn't a time ne I ma mu owẹ. There wasn't a time. Even u ye ododo, u tie ẹbọ dan, I ma mu owẹ, because I ma na offend ọmwa, wa tie ẹbọ mẹ, ohan wẹ ọ gha to mwẹ. Ohan wẹ ọ gha to mwẹ. Te ẹmwata wẹ vbe iran wi mina ne u gha mina kan mwẹ. Because I ma offend wẹ. Irẹn wẹ ẹbọ ya ne u gha rhirhi tie, ọ gha affect wẹ. So, I like ne I gha mwẹ da wẹ, ohan wẹ ya to mwẹ. I ma mu owẹ one day. I ma vbe mu owẹ. Mẹ gha sẹtin forgive Izobo. Izobo ne ọ viọ ekọ fi ladian. Wẹ ma vbe emwi rhọkpa ne uwẹ ru imẹ na. Just wẹ a na erhunmwu wẹ ne a lele ọmwa ne ọ like ẹzọ ẹzọ, ọmwa ne ọ si ọmwa ba egbe wẹ gẹ a ru emwi ne ọ ma khẹke ne ọmwa ru. Ọmwa ne ọ vbe miẹn wẹ, ọ rẹn wẹ, ọmwa ne ọ vbe miẹn wẹ, ọ vbe rẹn wẹ, u mwẹ heart. Anybody ne ọ miẹn Enogie, ọ rẹn wẹ Enogie mwẹ heart. U mwẹ heart, ọmwa ne ọ je ne ọ ru emwi nẹ, ọ vbe do regret. Egbe ọmwa vberriọ khin. So, ugbẹn vbe ukhunmwu ẹre na wẹ egbe ọmwa vberriọ ghe ru khin. And from today, vbene uwa change, because ọrọre vbe itẹn do wẹ ẹzọ ẹbiọ Messi. Ẹzọ ẹ ma. A i mwẹ eke ne a lẹ egbe rrie, mẹ mẹ miẹn ne ọ gu ẹzọ dẹ, a na mu egie nẹ. Mẹ mẹ miẹn ne ọ gu ẹzọ dẹ, ọ na tọ. Mẹ mẹ miẹn ne ọ gu ẹzọ dẹ, ọ na suẹn amwẹ igho, ẹrọ. I forgive wẹ nẹ tete. Just wẹ ma ka communicate, there was a time ma wẹ ya gu egbe guan vbe phone. Mẹ gui, ẹ o ya, 'cause u ma ọmwa ne I ma like. U ma ọmwa ne I ma like. Ugbẹn so wa rhovbiẹ mwẹ ya giẹ, I wẹ, o boy na ma we like yẹ. True to God, ya giẹ. Wa tie ẹbọ ne oghian mwẹ ghẹ imẹ, oghian mwẹ nọ, oghian mwẹ tie ẹbọ ni gie imẹ ni Ijore. Ogiogie mẹ gie yọ. I wẹ, o boy na ma ghi Ijore like yẹ. Na problem rọ, u ma miẹn mwẹ vbe otọ kẹkan. Wa miẹn mwẹ vbe otọ kẹkan, wa rẹn wẹ u ma na gu Ijore guan, to lo, u miss. Ma bẹghe vbene u bi viẹn eva ni vbe ẹdẹrriọ. U ka bọ lose emwi ne ọ bun, but wẹ ma understand. Vbene agbọn ya ya ladian, wẹ ọmọ okaro ne ọ re bi viẹn eva. E gift ne gẹdẹgbẹ ne uwa te miẹn vbe obọ emwa, ẹ wa do ghe agha nọ, wa mwẹ emwi ne u ya ẹvbo. A na erhunmwu ne ọ ma rẹn emwi ne ọ ya rrie ẹvbo. I ka bọ ghọghọ nuẹn. And number two, ma bẹghe vbene uwa vbe rinmwian na, vbene imẹ ye, a rinmwian mwẹ na wẹ rhegbe fiakọn gbe mwẹ. Ẹhẹn, a do ẹdẹ mwẹ. Vbene uwa vbe ta na wẹ, Ijore wan nọ Paris, find a place in your heart. Mẹ ka forgive you wẹ nẹ, maybe wẹ ọkpa gha ta wẹ ma vbe Ijore ku. Mẹ ma ru wẹ ma gui, I forgive you wẹ, because ẹmwẹ ne u mobọ ta, wẹ imẹ we ọmwa, yẹ I we ọmwa, iwọ na ọmwa ya remote ẹre, ọ re heart ọghọ ya wẹ. So ẹmwẹ wẹ I cancel ẹre ye orhiọn mwẹ rre. Emwa na remote, ọni ọkpa mẹ mu iran. I ma gui, but a khua vbe rre, u vbe do wẹ maybe emwi vbe sunu, u wa vbe ladian wẹ Ijore wan nọ Paris ya hẹn wa vbe rhovbiẹ na, a rinmwian mwẹ gbava, I kue. A rinmwian mwẹ gbava. No. Ma bẹghe vbene uwa ta wẹ Ijore wan nọ Paris, find a place. Ọkpẹ ni mẹ ya forgive wẹ, ma ghi gui at all. I na offend wẹ or anything go on. Enọba mwẹ rre evba, epa mwẹ nọba mwẹ. Ne epa wẹ epa, erriọ ne ọ bi Ijore mẹ, u tie mwẹ. Wẹ na gu imẹ guan sẹ, wa rẹn wẹ u miss emwi ne u ma na gu Ijore guan for how many years? U miss, nana wẹ ọmwa miss, u miss. Vbene u bi viẹn eva ni, mẹ ọ i like viẹn eva sẹ. A na tọ ọmwa ne ọ i like viẹn eva sẹ vbe the whole world, ya mọ okaro. Vbene u bi viẹn eva ni, e gift ne uwa te miẹn vbe obọ mwẹ, wa gha odukhunmwu miẹn amẹ eve. Vbe I gha wish wẹ congratulation, vbe u biẹ ekhọe ya gha balọ mwẹ vbe uwu egbe. Ekhọe ya te ọ gha balọ mwẹ, ọ gha touch mwẹ. MC u khin, MC ma kẹkẹ ne ọ weghian, ọ ma kẹkẹ ne ọ wẹ ẹzọ, because egbe eban ne I kue eso rrọọ nọ, a na vbe wẹ MC. Emwa ni vbe love mwẹ ya rre iku ni. Ivbi mẹ ba mwẹ wẹ emwi ọkpa, u gha rhovbiẹ mwẹ wẹ ghi iran vbe khin. Mẹ ma koko, mẹ mwẹ emwa ni lele mwẹ khian ne ọ hoa, ya viẹ yẹn gu mwẹ viẹ. A dobọ miẹn wẹ ima na vbe rre, ima na vbe a rre iku ni. Ovbi mẹ ba mwẹ na mwẹ ni ti nọ ru vbe jẹ mi, I ẹti mu wẹ nẹ, I wẹ gie ne ọ gie do wẹ MC vbe evba. Ọ ma kẹkẹ ne MC gha weghian, erriọ vbe ye ne musician. Ọ ma kẹkẹ ne ọ weghian at all. Anybody nọ, ne ọ ghi do ẹki nẹ, ọ ma kẹkẹ ne iran weghian. Vbene Osanobua rhie wẹ ladian vbe Facebook, ọ te suppose ne u ka bọ improve, because u mwẹ gift ne Osanobua ne ọ rhie nuẹn. You get my point? Ẹgẹ ọmwa wẹ rhegbe si wẹ la ọ. A ma wa guan ye emwi, but u control vbene uwa ya guan yọ, ọghe ẹzọ, ọghe na na tie agbera gbije. Wa wa vbe ta nẹ, ẹ vbe khian oghian ọmwa ni, u wa ko vbe ẹguẹ rre vbọ. Vbe imẹ gha ghe the video vbe ovbi na, I gha fi eghunmwu. Imẹ gha fi eghunmwu, ne ma bẹghe emwi. Ọ ma ye late o, because ẹghẹ ne a ya yọ rre, ọ wiẹ. I ka bọ ghọghọ nuẹn, because u mwẹ heart, ọmwa ne ẹ mwẹ heart, stay away from ẹzọ. U mwẹ heart, u mwẹ ekhọe ne ọ wu egbe a dobọ mẹ wẹ te u tie ẹbọ dan, u wu emwi dan, bẹ ekhu wẹ wẹ mwẹ peace. Wa i wu emwi ni nọ, u ya regret vbe uwu owa. So why are you doing it? Ọmwa ne ọ wu emwi ne regret, eni ọ gha zẹn. Eni ọmwa ekhọe ne ọ wu egbe, ma bẹghe ọmwa ne ọ ghẹ ru emwi nẹ, ekhọe ghe do a judge ẹre. Uwẹ wu mwẹ heart. So anytime ne uwa ya ru anything ne ọ vbe ya wẹ vbe ya think, you better not do it. You better not do it. You understand? Enogie, I like wẹ, de te imẹ ma like wẹ sẹ, emwi iran ne uwẹ wa vbe ta na, I wẹ ẹo. Erriọ imẹ ya ru emwi mẹ, because ẹ mọ pay igho wa wẹ nọ, ẹ mọ feed wẹ, ẹ mọ clothe wẹ. I wẹ ẹo, a wa rẹn mẹ jọ. E likeness ne imẹ mwẹ da wẹ, wẹ mwẹ ẹre da mwẹ. De te u mwẹ ẹre da mwẹ, u ghẹ gha ladian je ododo mẹ. Ẹghẹ ne u na je ododo ni, de te I ghi wu vbo, wa he sue ne imẹ vbe na. Ẹghẹ ne u na je ododo mẹ, de te I wu vbe ẹghẹ ni vbo ne u na tie ẹbọ ne u khian mwẹ. De te ẹbọ ne u gha tie ni, de te ọ i gbe mwẹ vbo, wa he te sue ne imẹ nodẹ. U ma gha sue ne ọmwa ne ọ wu. A rinmwian ọmwa ne ọ wu, ekẹn kẹkan wẹ ghi rinmwian. So, ọgbẹn so, ọmwa a ru emwi, u gho da, u vbe ghi iyeke. Ọkpa ma khin. A i mwẹ eke na lẹ egbe rrie. Ọkpa ẹre ma ya khin. Wẹ believe wẹ ima wẹ na miẹn egbe vbe ẹdẹ nẹ na, wẹ tu mẹ. I ma tu egbe. Ẹzọ ne a ma na bẹghe egbe na gui. Ẹzọ ne a ma na bẹghe egbe na gui. Ọ ye vbene ọ ghe ma baba. Ọ ye vbene ọ ghe, ọ ghi biẹ ka. Ọ ye vbene ọ ghe, ọ ghi biẹ ka. Ọ ye vbene ọ ghe, ọ ghi biẹ ka. You understand? Avbe ẹko ọkpa na mu ẹzọ rrie. Ẹ i je egbe ta mwa rhọkpa. Osanobua wẹ nẹ na wẹ, you have a beautiful four daughters, in-laws ọkpọkọ aro otọ. Have a good name. Have a good name. Make a good name. Because in-law, ikhuo enẹ mwẹ na na, in-law enẹ. In-law enẹ. So, u ma na mwẹ good name, but ma wẹ ma. A do wẹ ya gha erha ghe emwi ne erha ka ru. Emwi ya ne ima ru nọ kha, emwi ma vbe odaro. Ke ne imẹ vbe ru ke ya. Every day ya rinmwian Osanobua ne ọ la o. Ne ọ dọlọ ẹdẹ agbọn mwẹ yi vbene I gualọ ẹre yi. Ne ọ change way mwẹ, because anybody ne ọ rre agbọn ne pray ne Osanobua, ne Osanobua change character, uwẹ ghe ọmwa ni, problem to problem ọ hẹ ya de yi. Okpia ne okhuo nọ, ne ọ si ọmwa fi ẹtin, iran ghi rẹn egbe wẹ ya rre. Iran i wẹ rẹn egbe, rẹn egbe wẹ ya rre. Ukpa nẹ vbe odẹ baby, odaro odaro a gha ru ghe. Ẹzọ i wẹ rẹn egbe, rẹn egbe wẹ ya rre. Keke ne u rhirhi yo, okpia a bẹghe wẹ ọ gha tọn uwa wẹ, okhuo a bẹghe wẹ ọ gha tọn uwa wẹ. Erriọ khian ya ye. Always pray. A miẹn emwi ọkpa ne Jesu ne ogie sẹtin ru ne ọmwa. I gui, I mọ ruẹ at all. I mọ ruẹ. I mọ ruẹ. I mọ ruẹ. Izobo, imẹ ye ta wẹ Izobo, I forgive Izobo. A miẹn erhunmwu ọkpa ne imẹ mẹ forgive. There is nobody ne imẹ mẹ forgive. Unless wẹ ọmwa ni, ọ ma mu egbe ye problem rre ọfo, yọ rẹn. Or wish anything, ọ ma wish him, ọ must to return gie ọmwa ni. Ọ ma ikpia khin, I ọ mẹ nine months. I ọ mẹ nine months. So, emwi ne rere mwẹ viọ rre, ọ bun gbe. A ma gheghe re mwẹ yo rre, uwu ẹko eje vbe a re mwẹ yo rre. So, wa na miẹn vbe ẹdẹ nẹ na na. Egbe ya, e ya miẹn ọnrẹn. 'Cause ọ ma ikpia i khin, uhunmwu mwẹ sẹ ẹvin eva. Excuse me, Ide. Oui, allô? Oui, je te rappelle. D'accord? D'accord. Je te rappelle au soir, alors. OK? Non, pas 5 minutes, plus. D'accord, à tout à l'heure. Allô? À tout à l'heure. D'accord. D'accord. OK. Ah, vers 15 heures. D'accord? OK, à tout à l'heure, bisous. OK. So, Osaetin wa ya. Iye na, four girls. Four girls. In love with day. Make a good name. Good name is better than rich name. And make you go with Facebook without quarrel, without ẹzọ, without enemy. I ka bọ ghọghọ o. Ighọghọ wẹ any emwa ne ọ tama wẹ wẹ ne u do rinmwian emwa, iran i second God wẹ. Because anybody nọ offend ọmwa, ọ na gele rẹn wẹ irẹn offend ọmwa, ne ọ na rinmwian ọmwa ni, ọ make heaven. Ọ make heaven. So, erha I wa ta ẹsẹ, I mọ wẹ o, I forgive wẹ nẹ. Vbe uwa vbe pa settle, te imẹ vbe gu wẹ ghọghọ. Ẹ na do alada wẹ ọmwa, ọnii a ba ta wẹ, ọnii ọ si ọmwa. You know? Uwa vbe pa settle, te imẹ ghọghọ. Imẹ call epa celebrate with epa. Epa wẹ social media person. You need take care. A gha settle with someone, enemy rọ, but don't care. The only thing who appreciate wẹ, who have a peace. A enemy akpọkua vbe rhan vbe rri, ọ mwẹ mwẹ peace. Do ma na rẹn nuẹn. Emwa ni bu ma understand. A ta wẹ, ọ na mwa, ẹ vbe ya fẹtẹ, oghe nọ, ẹ mwẹ peace vbe ma dọghẹ. Enemy akpọ, ọ mwẹ mwẹ peace. Ọ mwẹ mwẹ peace, I mwẹ rest of mind. A gui, a wẹ eghian, a te emwi ne ọ ma khẹke na ta ladian vbe unu. Ẹ ma, ọghe ẹbọ, wa je odọ ẹbọ, wa i miẹn vbe ẹbọ. De te uwẹ make peace na dẹ na, u ghẹ, a ghẹ silo egbe je ẹbọ. Wa ma ghẹ ma, ini igho wa i miẹn. Danmwehọ. Danmwehọ. Na wẹ na do a ta vbe ide. Wa danmwehọ, epa mẹ record ẹga. Hello, epa. Kọ Osaetin wẹ. Kọ ighọghọ nuẹ o, ighọghọ nu wa vbe settlement nu wa vbe no gi make. Ighọghọ nu epa. Ọ fo ẹgbe o, ighọghọ nuẹ. Dọmọsa. Kọ Osaetin wẹ. Bẹghe ya. Uwa vbe pa settle. Odio na send gi epa ne ya ghọghọ ne epa. Wẹ ma rinmwian mwẹ vbe ẹghẹ nii. Wẹ ma rinmwian mwẹ, wẹ ma rinmwian mwẹ. So, ọfo nẹ, Osaetin wa ya, erha I wa vbe ta ẹsẹ, ọ ghẹ zọ, ma wẹ gui o, okay? You are my brother. Ma wẹ gui. Ẹ i gu ọmwa rhọkpa gui wọn. I make igho without ẹzọ. There are many things to do. But then wa vbe a ru emwi ikpia na khian. Cause a miẹn ovbi Ẹdo ne ọ do ọnii vbe Facebook. Then wa vbe ru emwi ikpia na vbe khian. U vbe a khian, u vbe khian ba ẹre. Vbe khian ba emwi. Okay, a vbe ru ọnii, emwi ikpia, avbe bed, e shoe. Igho na vbe a gu ẹre, u vbe suẹn, u vbe a wẹ, wa change style wẹ. Wa change style. Anybody ne ọ wẹ birthday, be wẹ a wa call enogie wa mu ẹre vbe MC. A wẹ 300 iran vbe rhie nuẹn, 400 or 200, igho vbe nọ. Igho vbe nọ, ọ vbe sẹ wẹ vbe ya pay igho kpa. So, a rre Facebook, obọ na vbe obọ na, a ya khuan igho. Okay? U vbe a khian nẹ ba, avbe iba te ikpia na. Wa vbe miẹn gẹsiẹn vbe a gu wẹ dẹ, brother, ma dẹ. U vbe a khian avbe eye glass. U vbe a wẹ wọn, a wẹ ba iwinna wẹ. Ẹ i lele ọmwa rhọkpa gu ẹzọ. Ẹ i lele ọmwa rhọkpa gu ẹ. Vbene ughughu gu ẹzọ na na, emwa ni bu afa, iran gualọ wẹ problem, but ẹ i zẹ ju iran re. Orhunmwu ọkpa rrọọ na rinmwian emwi ne ẹkue. So, wa ya ni kẹ fẹfẹfẹ ne ọ vbe rinmwian, wa vbe forgive ẹre. Wọn, brother mwẹ, brother Frank Victor, la wo wo ra mwẹ. Lao, wọn la wo wo. Messi, I vbe miẹn wẹ vbe yi. You are a nice man. I can call you a man, a nice young man. Okay. Enogie a mwẹ emwi ne ọ ru ẹre, forgive ẹre. Wọn la wo wo. Ẹ i gui, ẹ i lele ẹe gui. Wọn ọtiẹn wa khin, wa i gui. Ma bẹghe ne oghi wa na gui na, ọ gha bọ. Wa ghẹ i gui, epa la wo wo. a wẹ, ọgbẹn so ivbi a te wẹ, ẹmwẹ na tama egbe ghi fo, a sẹto nẹ, ọ fo. Wẹ ọ gẹ wa fo vbe ma di wẹ, ẹ vbe kinegbe nẹ, ye rhie ẹre vbene u ka ya rhie ẹre. Wẹ ọ, ẹgie emwa do advice wẹ wẹ epa ẹko, ẹmwẹ ne ọ sunu, ẹgie werriegbe sunu, ẹ zẹ ji iran re. Ẹ zẹ ji iran re, okay? Ọni sẹ ẹmwẹ la wo wo ra mwẹ, cause epa ọmwa ne ọ ma ọkhin, u vbe rhie emwi ye orhiọn. Epa rhie emwi ye orhiọn, so, ne u la wo wo, ne u forgive first lady, la wo wo ye ni ye, u forgive iran, wẹ ọ, iye iran wa ye khin vbe jẹ mi vba, epa na gha rre iran, wẹ na gha iye iran, ne u la wo wo, wa ye mudia ji iran ye ke, iran vbe a mwẹ ni te iran vbe tama uwa, wẹ ọ, wa do ẹki record, wa ya rrọọ vbene uwa ka ye, wẹ ọ, epa la wo wo, wa tọ ghi kpẹ epa, wa mu iyẹ vbe jẹ mi vba, u gha vbe mu iyẹnyẹn, u gha mu abiọna, wẹ ọ, epa la wo wo, forgive ẹre, wẹ ọ, ẹ forgive ẹre ghẹghẹ, ẹgie, e advice ọmwẹmwẹ ne iran do rhie ne ọmwa vbe iyeke, e a ẹko, wẹ ẹghẹ betrayal nọ, e betrayal. Ẹmwẹ strong mind. Emwa ni mwẹ strong mind, eni iran tie wẹ, ọmwa ne ọ mwẹ soft mind, iran tie betrayer. E soft mind ọ mwẹ. Mẹ sikẹ ọmwa ikẹn a wẹ ọmwa ne ọ khin. Egbe mind ni ye mwẹ, uwẹ vbe mwẹ epa. Ọ wẹ ne ọ ma mwa ẹwaẹn, a ye orokhọ. Wa ghe vbene ọ ya guan ọgbẹn so ne ọ bu uwẹ, iyẹn na lẹ nene bu epa. Na te ẹmwata Osanobua obọ wẹ, ọ na lẹ nene bun. So, ne ọ ma mwa ẹwaẹn, a ye orokhọ. Wẹ ọ, la wo wo baba, ẹkin ne egbe nẹ, e te kẹ vbene u ka ya te kẹ ẹre, akọlẹ ẹre vbe a mu ẹre ye imọto vbe uwa vbe ka vbe ya suẹn. Wẹ ọ, ọ khẹke ne ọ gu uwa gha example ne emwa ni kẹ ẹre. Wẹ ọ, wa tọ baba wẹ ẹse. Ovbi ẹre ni sirra wẹ, iran vbe mu iyẹ, wẹ a vbe mu iyẹ, rhegbe wẹ mu iyẹ na, wẹ a vbe mu iyẹ, wẹ mu iyẹnyẹn ba wẹ ẹse. So, message na wa do rhie nọ. So, wa ni kẹ ẹre, wa vbe gualọ eke na vbe forgive ẹre. Wa ya fẹfẹfẹ, ne ima vbe jere asunu ye ne iran, wa vbe forgive ẹre. Wẹ ọ, a i mwẹ emwi rhọkpa na ye ẹzọ ru. So, wa ya wẹ rre vbe ẹzọ, wa mu ẹzọ fua, wa gie ima suẹn new life. New life. A mu ẹzọ fua, e ya rhiẹnrhiẹn. Ẹzọ i ma. Okay? Ẹzọ i ma. Ọmwa a mu ruẹn. Emwi dan, emwi dan, emwi dan, emwi dan, emwi dan, ọ ke mwẹ eso ne u ladian. Wa gheghe gbe ọmwa vberriọ khin, uwa vuẹ ẹdẹ ọzọ. A da i danmwehọ, wa ghe wo urere mu wẹ, u gha rẹn anything, wa mu wẹ, i danmwehọ. Vbene imẹ ye, emwi ya mẹ danmwehọ ẹre. There are many things ni mẹ danmwehọ ẹre. Ya wa la YouTube, iran wa mu picture mwẹ kẹ, I wa la werriegbe. I wa la werriegbe. I danmwehọ ẹre because ehe ọma na rẹn mwẹ, ẹko erria. I danmwehọ ẹre. Forgiveness is very, very good. Ọ ghi ma, ọ ghi jọ ma ya mwẹ peace. Ọ ghi jọ ma mwẹ peace. Ọmwa ne ọ kọn lele ọmwa, u ma kọn. Ọmwa ne ọ wan ghe ọmwa, ọ gbe ọmwa. A do a ru wa, wa, wa. Ah ah, no. Wa, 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 without wisdom, you go nowhere. You go nowhere. So, Osaẹtin, wa ya ma, wa ya ni vbe lele mwẹ, wa vbe a mwẹ anybody ne u vbe offend. Eh? Ne u vbe offend, ne u te vbe ta nẹ wẹ u gu ẹre guan, u gu ẹre ko, tama ẹn wẹ ne ọ mu ẹzọ fua. Wẹ ọ, wẹ ne ọ mu ẹzọ fua. Ne ọ mu ẹzọ fua, tama ẹn, ọ rẹn wẹ rre vbọ. Ne ogie, I gui o. Mẹ ma mwẹ ẹghẹ ne imẹ ka ya gui. Just wẹ, ya like wẹ, ọ ma na like mwẹ, I stay ye ọgho mwẹ, erriọ life mwẹ je. Ẹko a rre ọgho mwẹ. Because ẹvbo ebo na, erha rrọọ, iye rrọọ, ima ya do ọzọ, ẹzọ ma ya do gualọ, igho ma ya do gualọ. Remind me, if you love Jesus, you must forgive. Ẹhẹn. If you love Jesus, you must forgive. Of course, now. You must forgive. God bless you, Sister Eva. God bless you, everybody. Sister Nancy, God bless you. AKA, let them say. God bless. Amen. Good afternoon, Mrs Blessing Family Channel. God bless you. Mommy P1, God bless you. Osaẹtin, wa ya. Unu ministry ma egbe na. Ika ina wi khian kpẹ. Okay. Wa ya wẹ so, ite wa mẹ mi ni a kpe vbe ovbi na, bet na mu ẹkha gha kota. Okay. Wa ni rre uwu fasting and prayer, oghọghọ wa miẹn vbọ o. Mommy, I love you so much. Sister Favor Gold, I love you too. I love you too. You are the best. I love you too. I love you too. Bẹghe, wa make a peace, eh? Emwa ni ya accept a peace, ọ bun sẹ emwa ni ma accept. Wa ghe comment sin, ya ta wẹ, "God bless you." Ọ gha ti la jaba do aro vbe oghian wẹ. Wa ghe vbe vbiẹ mẹ ba vbe a ta lọ. Efọn vbe a ring baba na. Mommy Iyore, Mommy Iyore. E mama like egbe mi nu na. Mama like egbe nu. Ma wẹ nu ghe ise yi ya. So we love peace. Everybody love peace, okay? Wa make a peace, udo fresh. E face wẹ e ọkhọ. Ma bẹghe face mẹ e ọkhọ. Ma bẹghe face mẹ tọ e ọkhọ. Face mẹ e ọkhọ. Eyo. Ọkpa ma ya khin, ovbi erha vbe iye ma ya khin. Ọkpa ma ya khin, ovbi erha vbe iye ma ya khin. Mommy, thank you for this message. Thank God. Ọkpa ma ya khin. Whether the devil like it or not, everybody must love each other. Emwi ne Bible khare nọ, emwi ne Jesus Christ khare nọ. Ọ wẹ ne u love ọmwa vbene u vbe love egbe wẹ. Ẹre Osanobua khare. Ne ọ ma vbe love wẹ, u gie vbe arọghẹ. E force ọmwa ne ọ ma love wẹ. E force ọmwa ne ọ ma like wẹ. Because u gha force ọmwa ne ọ ma like wẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne ọ ya rhie respect nuẹn. U gha vbe force ọmwa ne ọ ma love wẹ, ẹdẹmwẹdẹ ne ọ ma nian ya value wẹ. So, e love na, e mind ọ ke dee, ẹ i force. Ọ gha rrọọ uwẹ mind, emwi ne u rhirhi wẹ ẹre, ẹ ka yi emwi ọghọ na mwa yẹn love ẹre. So, erriọ ye. Osanobua ne ọ gi ma ya mwẹ natural love, ne ẹ gi ma mwẹ fake love, I da ye ma bi. Eni Jesu Kristi ne ọ miẹn vbe afa, isẹ. Ma ya tọ kpẹre, isẹ. Agbọya ni ghe mwẹ na tọ kpẹre, isẹ. God bless you all, my people. Wẹ sẹ Sister Faith from UK, okhuo ne ọ rẹn ne egbe, okhuo ẹkpẹn. Okhuo ne ọ rẹn ne egbe, okhuo ne ọ mose sẹ ọdọ ẹre. Okhuo ne ọ mose sẹ ọdọ ẹre, wa ro ni vbe were egbe mu eni ne uwa vbe na. Ni were egbe mu eni ne uwa. A? Ni were egbe mu eni ne uwa. Wa tama mwẹ ne I were egbe mu eni ne uwa. Eh? Eh? Wa gbẹn yes. Ne I were egbe mu eni ne uwa. Ẹdọ vbe. Ẹdọ vbe. Okay, ẹdọ vbe mu enu uwa. Ijo, thank you, Mommy Iyore, for forgiving Enogie. Why I no go forgive am? Enogie na my brother na. Enogie is my brother. And number two, ovbi ọkhan, ovbi ọkhan vbe kpokpe. Ovbi ọkhan nọ na. Enogie is a small boy. Enogie, ni mẹ sẹ vbe tie Enogie. Enogie, eje Enogie, Enogie mẹ sẹ 35 years. I ma sure wẹ ọ sẹ 35. I'm 40 something years. So, the ovbi iye mwẹ nekherhe nọ, I will forgive ẹre. May forgive. Forgive. I like the one you give me yesterday. Hey, yeah. Ẹdọ vbe, a were egbe vbe fi ẹvbo rrie hẹ. Eni ẹdọ vbe, ẹdẹ ne uwa ma vbe expect. Ọ na rhiẹnrhiẹn, ọ na de yọ sẹ. Ẹdẹ ne ma expect. Mommy, have you received your cap? Ẹ o, ya nẹ doctor, e doctor mẹ, e doctor a receive ẹ, ọ tama mwẹ. Emwi na post gu mwẹ vbe na. I ma miẹn. Emwi na post gu mwẹ. I te ye evba ni, iran wẹ evba ni. Value who value you, yes. Love who love you. Emwa ni value wo vbe value iran. Emwa ni love you wo vbe love iran. Emwi ne Stephanie, machine ne Stephanie mu gu mwẹ. I sẹ evba ni vbe na na ọ ma ere.